Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi tal klâo amăng thun phrâo. Khul jơnum mơyang brơi kơ ta iâu laĭ bruă kơnuă ta ngă, rơkâo Khua Yang Adai pơpŭ pơmơyang brơi djŏp bruă kơnuă ta ngă, bruă bui ƀong huă. Anŭn yơh ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai hăng ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui Mathêô pô mơyang. Črăn 25, mơ̆ng glông 14 truh pơ 30. Lơm anŭn Yêsu Khua ruai kơ ƀing juăt tui tơlơi pơhmutu anai: Kar pô anŭn či nao pơ ataih, iâu ƀing ding kơna hăng jao kông ngăn kơ gơñu. Ñu jao brơi kơ sa čô rơma tơlŏ prăk, sa čô pơkŏn dua, sa pô pơkŏn dơ̆ng sa tơlŏ, rĭm čô tui hluai pran ñu. Laih anŭn ñu nao. Tañ mơtam pô tŭ mă rơma tơlŏ prăk nao mơdrô mơčan hăng pơjing kơ plai rơma tơlŏ pơkŏn dơ̆ng. Tui anŭn mơ̆n pô hơmâo dua tơlŏ pơjing kơ plai dua tơlŏ pơkŏn dơ̆ng. Samơ̆ pô mă tŭ ha tơlŏ ñu klơi lŏn hăng pơdŏp hĭ prăk khua ñu. Laih sui thun yŭn blan, khua ƀing ding kơna anŭn rai hăng yap lăng hăng gơñu. Pô mă tŭ laih rơma tơlŏ ba rai rơma tơlŏ dơ̆ng hăng laĭ: Ơ khua, ih jao brơi laih kơ kâo rơma tơlŏ, anai kâo pơjing kơ plai rơma tơlŏ pơkŏn. Pô khua laĭ kơ ding kơna anŭn: Hiam biă mă, ih ding kơna hiam hăng hơĭn. Ih hơĭn laih amăng anŏ đơ set, kâo amra pơdŏ ih wai lăng anŏ lu. Mŭt bĕ amăng tơlơi mơak khua ih. Pô mă tŭ dua tơlŏ rai laĭ mơ̆n: Ơ khua, ih jao brơi laih kơ kâo dua tơlŏ, anai kâo pơjing kơ plai dua tơlŏ pơkŏn dơ̆ng. Khua ñu laĭ hăng ñu: Hiam, ding kơna hiam hăng hơĭn. Ih hơĭn laih amăng anŏ đơ set, kâo amra pơdŏ ih wai lăng anŏ lu. Mŭt bĕ amăng tơlơi mơak khua ih. Laih anŭn pô mă tŭ ha tơlŏ rai mơ̆n hăng laĭ: Ơ khua, kâo thâo ih ha čô mơnuih khip, ih yua anŏ ih ƀu tơčŭ, ih pơdŭ anŏ ih ƀu sai. Yua anŭn kâo huĭ, hăng kâo nao pơdŏp laih tơlŏ ih amăng lŏn. Anai gơnam ih. Samơ̆ pô khua laĭ glaĭ kơ čơkơi anŭn: Ding kơna sat hăng alah, ih thâo laih kâo yua anŏ kâo ƀu tơčŭ, kâo pơdŭ anŏ kâo ƀu sai hă? Anŭn ih khŏm pioh prăk kâo amăng sang prăk, lơm rai kâo hơmâo mă glaĭ tôm gơnam kâo tôm kơ plai. Anŭn mă đuaĭ mĕ bĕ tơlŏ mơ̆ng ñu, đah mơ̆ brơi kơ pô hơmâo 10 tơlŏ. Kơyua dah kơ djŏp pô hơmâo amra brơi dơ̆ng, hăng ñu amra hơmâo rơbeh rơbai. Samơ̆ mơ̆ng pô ƀu hơmâo, amra mă đuaĭ mơ̆n anŏ ñu hơmâo. Bơ gah čơkơi ding kơna ƀu thâo, ƀu hơmâo yua anŭn, pơđuaĭ bĕ ñu amăng kơnăm mơ̆t gah rơngiao, ƀơi anŭn amra čŏk hia hăng kĕ tơgơi. Hrơi anai hrơi tlâo amăng ta, amăng thun phrâo, ta kwưh rơkâo Khua Yang Adai pơpŭ brơi djŏp bruă kơnuă ta ngă, bruă bui ƀong huă, bruă bưp sang đang mă ta ngă, brơi kơ ta hơmâo anŏ ƀong huă rĭm hrơi. Tui hiăp Yêsu Khua ñu laĭ laih: Ta sem, ta ĕp dêh čar Adai hlâo kơ abih tih. Ta thâo sem tơlơi tơpă Khua Yang Adai hlâo kơ abih tih. Djŏp bruă kơnuă ta ngă, djŏp bruă bui ƀong huă, Khua Yang Adai amra pơpŭ brơi. Ta thâo tơreng mă bruă hiam, pĭ pran jua ta mŭt hrŏm amăng bruă rơbŭ jing rơngit lŏn anai hăng Khua Yang Adai. Khua Yang Adai amra pơpŭ brơi kơ ta. Ƀơi anăp Khua Yang Adai ta tơreng mă bruă, Khua Yang Adai pơpŭ brơi kơ ta. Ƀơi anăp Khua Yang Adai ta ngă bruă hiam, Khua Yang Adai pơpŭ brơi kơ ta hơmâo anŏ ƀong huă rĭm hrơi. Anăm ngă bruă sat ôh, anăm alah ôh, Khua Yang Adai ƀu pơpŭ ôh kơ ta bruă anŭn. Samơ̆ pran jua ta tơpă, ta kiaŏ tui hiăp Yêsu Khua pơtăm brơi: brơi ta hmâo ngă bruă hiam nanao, Khua Yang Adai pơpŭ brơi. Ta ngă bruă amăng pran gưt kơ Khua Yang Adai. Ta tui gưt tơlơi anai, Khua Yang Adai pơpŭ brơi, ta hmâo. Khua Yang Adai pơpŭ ôh, ta ƀu hmâo tah. Anŭn yơh ană jơnum ƀing ta, tơreng mă bruă nanao tui hiăp Yêsu Khua laĭ hăng ta. Khua Yang Adai kiăng ƀuh ta ding kơna hiam, tơreng mă bruă. Khua Yang Adai pơpŭ brơi kơ hiam drơi hiam jăn suaih pral, hmâo pran, hmâo ta mă bruă, sang anŏ ta hmâo anŏ ƀong huă rĭm hrơi, hmâo tơlơi hiam, hmâo tơlơi mơak. Samơ̆ lơm ta alah, ta ƀu kiăng mă bruă, Khua Yang Adai ƀu pơpŭ ôh. Khua Yang Adai amra laĭ hăng ta ding kơna sat. Anŭn yơh ta tŭ hiăp Yêsu Khua pơtăm ƀing ta hrơi anai amăng thun phrâo. Anŭn mơ̆ brơi kơ abih bang ƀing ta thâo kiăng khăp, ta thâo tui gưt hăng tơreng mă bruă, tơreng mă bruă hiam, bruă bui ƀong huă, bruă tơpă ƀơi anăp Yêsu Khua. Anŭn mơ̆ Khua Yang Adai pơpŭ brơi ta, sang anŏ ta hmâo tơlơi mơak, ƀu tơngia hrŏm, hmâo anŏ ƀong huă rĭm hrơi nanao. Bơni Yêsu Khua, dŏ hrŏm ta nanao mơ̆n.